Kapan hari Yesus ado di pinggir laut, lagi ngajar kerumunan wong banyak. Kerumunan wong tu makin banyak, sampe-sampe Yesus naek ke pucuk perau, terus mulai ngomong dari sano. Yesus ngomong cak ini, "Ado sikok petani lagi nanem biji. Pas dio lagi nyebarke biji tu dengan tangannyo, sebagian dari biji tu nyampak ke jalan. Laju datenglah burung, terus dimakannyo galo biji yang nyampak di jalan tadi. Sebagian dari biji-biji lainnyo nyampak di tempat yang bebatu, yang dak banyak tanahnyo. Biji yang nyampak di tempat bebatu tu tumbuh gancang nian. Tapi, pas matoari muncul terus jadi panas, tanaman tu jadi layu terus mati, karno akarnyo idak masuk nian ke dalam tanah. Sebagian dari biji-biji lainnyo lagi nyampak di tengah-tengah semak yang beduri. Biji tu tejepit duri, jadi dak pacak ngasilke buah. Sebagian dari biji-biji lainnyo campak di tanah yang subur. Biji tu tumbuh terus ngasilke buah, 30, 60, sampe 100 kali lipet dari yang la ditanem. Siapo yang punyo kuping, biarlah dio denger." Cerito ni mbingungke murid-murid Yesus. Terus dio nyelaske cak ni, "Biji tu iolah Pirman Allah. Jalan tu pecak wong yang dengerke Pirman Allah, tapi idak ngerti. Jadi Iblis ngambek Pirman tu dari dio. Tanah yang bebatu tu pecak wong yang denger Pirman Allah, terus nerimonyo dengan senang ati. Tapi pas dio ngalami kesaroan, apo pas waktu ado penganiayoan, dio mundur. Ini tejadi karno Pirman Allah tu idak beakar di dalam atinyo. Tanah yang banyak semak duri tu pecak wong yang denger Pirman Allah, terus pecayo. Tapi seiring bejalannyo waktu, kasehnyo ke Allah tealang oleh kekuatiran, kekayoan, samo kenikmatan idup. Akibatnyo, ajaran yang dio denger idak ngasilke buah. Tapi tanah yang subur tu ialah wong yang denger Pirman Allah, pecayo, terus ngasilke buah.